Vosa mai vei keimami na neimami Kalou. Keimami gadreva na nomuni vosa. Mami sa dolava na dui yaloi keimami vei kemuni. Ni vunauci keimami ena bogi edaidai. Ke keimami, me keimami kakua ni dokadoka de keimami sega ni vulica e dua na ka vei kemuni. Sa vuqa na gauna keimami sa laveta, sa kitaka na dede, na balavu ni lotu. Keimami sa raica na kena ivalavala, kena itovo. Veika e rawati sa gogo mai. Ke keimami ena bogi nikua, nomuni vosa keimami na rogoca. Vakaukauwataki keimami, vakavoui keimami, vakabulabulataki keimami. Rawa ni keimami dina kina vakaoti ki na itavi keimami sa kacivi kina. Keimami sa vakabulai vei kemuni. Masu ena yaca i Jisu, ka iVakabula. Emeni. Dabe sobu tale ena yakavi nikua. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko e liu. Vakatakila wase rua ena tikina e va. Nanuma meu vunau e kea na bogi nikua. Meu wasea vei keda na dina ni kena mai tau na vosa oqo. So ga na ka ko sa ca kina. Kena ibalebale e so na ka a vinaka kina o koya. Ia e so na ka ko sa ca kina. Ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko e liu. Oqo e vosa nei Jisu ki na ivavakoso lotu mai Efeso. E a vakacerecerei ka vakalagilagia na ivavakoso lotu oqo ena nodra vinaka ena cakacaka era sa cakava. Ia e muri sa qai lai tukuna o koya, so ga na ka ko sa ca kina. So ga na ka. Da na wasea tiko ni bogi nikua. Rawa ni da liaci keda, da raici keda, da vuli kina. Me oti na bose bai oqo da sa lako, da raica na ka da sa mai bosea oqo. Kei na veika da druka kina. De rairai vakavurea e so na ka eda sa ca tiko kina. Sega ni kena ibalebale ni vavakoso lotu mai Efeso sa ca taucoko, e sega. Na ka ga e tukuni oqo, e so ga na ka. De rairai na iwasewase o Lau, veitabacakacaka, de rai mai na Kalou, rai mai o Jisu, ka raica mai na nona lotu. Ka volavola tiko kina oqo ena yanuyanu mai Patimo, ni raica na nona ivavakoso lotu mai Efeso, na lotu ka a tauyavutaka. Sa mate, sa tucake tale, sa lai raica mai, sa qai tukuna vei Joni, Joni, volavola mada, volavola mada vua na italatala. Vua na italatala, vola kina na ivola oqo. Sa vinaka, sa vinaka, sa vinaka, sa vinaka oqo, sa vinaka oqo. Ia e so ga na ka ko sa ca kina. Kila tiko kemuni na veiwekani lomani, ni sa balavu mai na ilakolako ni lotu, 1835. Sa balavu mai na ilakolako ni lotu. Kila na cava? Sa dau lutu e vuqa na ka. Sa vakalutumi e vuqa na ka. Kaukauwa ka kilai kina na imatai ni gauna sa yali. Sa yali. Lomaleqataka o John Wesley. Au sega ni lomaleqataka ke tarai vuravura kece na noqu lotu. Au lomaleqataka ga ke tarai vuravura kece na lotu oqo. Qai yali mai na kaukauwa ka a tekivu kina. Tukuna tiko o Jisu ena siga oya, so ga na ka. So ga na ka. Via noqu ulutaga tiko ga ena bogi nikua na vavakoso oca mate wale. Vavakoso oca mate wale. Sa oca tiko na vakavu qaravi lotu, sa oga tiko kina o nanavu. Ia e oga mate wale. Oca mate wale tiko. Kila tiko, sega ni noda sa mai tu ga ena itutu vakalotu. Se talatala sara mada ga. Meu sa italatala ga oqo, sa rawati lomalagi. I can go to hell. I can. Sega ni noqu italatala oqo me sa solia kina vei au na permit meu sa yaco kina ki lomalagi. No. No. Rawa tale ga niu lako i eli o yau. Talatala e dina na tiki ni Volatabu qori, e dua na tiki ni Volatabu qori ni vakadinadina kina. Io. Maciu 7:21, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kece ga era kaya vei au, Turaga, Turaga, koya ga e cakava, koya ga e cakava, koya ga e cakava. Raica na cakacaka e loma ni noda lotu. Sega li ni sa levu na ka eda sa vakalutuma da sa sega ni qarava rawa? Sa levu tiko ga na talatala me la kalibat. Sa levu tiko ga na vosa wale ga. Sa laurai sara tu ga ni sa sega na kena cakacakataki na lotu. Sa sega na kena cakacakataki na lotu. Sa levu ga na sere, na masu, vunau, na ka kece. Ia na ka e laurai kina na cakacaka, sa kilai tu qo ni sa malumalumu sara ga. So ga na ka, so ga na ka, so ga na ka ko sa ca kina. Sega ni curu, sega ni curu, sega ni curu. Koya kaya vei au, Turaga, Turaga. O koya e sere, koya e masu, koya e vunau, sega ni curu. E curu ga o koya e cakava, koya e cakava, koya e cakava, koya e cakacaka. Qai cakava na loma ni Kalou. Rai dua tale, talatala, e dua tale. Tikina ga 22, 23, ena Maciu wase vitu. Era na lewe vuqa era lako yani vei au ena siga oya, lewe levu. Lewe levu. Era lako yani vei au ena siga ya, era lai kaya vei au, "I Turaga, o keimami qo, keimami a vunau tiko ena yacamuni. Keimami qo, keimami dau veimasulaki ena yacamuni. Keimami cakava tiko na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni." Ya tikina 22. "Keimami qo, keimami a dau vunau tiko ena wasewase o Lau, keimami qo." Era sa lai taro tale tiko i kea, baleta na cava? Sa curu o ira na curu, era sa mai tu ga o ira. Era sa qai via kauta tiko yani o ira ni ra caka lotu tu i vuravura ena yaca i Jisu. Ka ra via vakadonui ira kina i kea. Tukuna mai o Jisu ena tikina 23, "Dou lako tani. Go away from me. I don't know you." Au sega ni kilai iko. Lesi iko tiko beka o talatala. Lesi iko tiko beka o vakatawa. Au sega ni kilai iko. Au sega ni kilai iko. Ka rogorogo ca me lai tukuni tu mai vei au, talatala. Au sega ni kilai iko, talatala Iliesa Koroi. Au sega ni kilai iko. Au sega ni kilai iko. Talia nomu veivakalotutaki tu qori. Au sega ni kilai iko. Au sega ni kilai iko. Au sega ni vinakata me yaco ena wasewase o Lau ki vei keda na vakarorogo tiko qo, vei keda kece sara. Kua ni lai rogoca na vosa qo, baleta na tau dina na vosa qo vua e dua. Tukuna vei koya tiko, sa me kakua ni o iko. Tukuna. Me kakua ni lai tau mai vei iko. Kua. E rawa ni tau vei iko. Lewe ni bose yabaki sara tiko ga qo. Me qai lai tau tu mai vei iko na vosa. Lako tani. Au sega ni kilai iko, baleta na cava? O kitaka tiko ga na ivalavala ca. Wakia vata, bosoka vata. Sa rauta na Ratu Bosoka Vata kei na Adi Wakia Vata. Tukuna vei koya, sa rauta, sa rauta, sa rauta. Sega ni rawa ni o vakavuravura, vakalomalagi, sega ni rawa. Dua ga vei rau mo taura. Vakalou ga, sa sega ni vakalou, sa vakatevoro sara ga. O iko waqawaqa sara tiko ga ni tevoro e loma ni lotu. Ke o sa sega ni muria tiko na ka e vinakata na Kalou. O kaqu, o iratou na ivavakoso lotu qo, rogoca mada na ka vinaka e tiko vei iratou. Rogoca. Era oca ka dau vosota. Oca ka vosota. Cakacaka kece era sa oca, era dau vosota. Kena karua. E sega ni ratou dau vosoti ira sa ca. Sega ni vosoti tale ira ca. Na ivavakoso qo, ra sa dodonu vinaka sara ga. Vakatovolei ira o ira na dau mai kaya ni ra apositolo, ra sa qai kila ni ra lasu. Kilai ira apositolo lasulasu. Era lomavinaka. Rogoca ya, lomavinaka na ivavakoso lotu qo. Era vosota tiko. Oca ena vuku ni yaca i Jisu. Sega vakadua ni guce. Ya na ka e vu ratou vakaiyatuyatutaki kina. Lai wilika na lesoni qo. Na Vakatakila wase rua. Dua ka lako sobu. O na raica kina qo. Sa vakaiyatuyatutaki vakavinaka sara tu ga. Totoka, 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 totoka Lau. Ia e dua ga na ka sa vo tiko vei iko. Dou sa rawa ni raica nikua ena nomudou bose. Cava sa vo? Cava sa vo? Cava sa vo? Bose ga lako tiko qori, ni wilika sara tu ga. Ka sa vo levu tu, ka sa vo. Totoka, totoka na itukutuku, na veika kece. Ia at the end of the day, ni da sa lai sum up taka na bose, da raica. Dua na ka sa vo tiko. Dua na ka sa vo tiko. Ia, so ga na ka ko sa ca kina. Cava sara mada ka sa ca kina na ivavakoso oqo? Vavakoso totoka oqo sa vakatokai tale ni sa ca. Kila na cava? Ka sa leqa kina o koya oqo. Sa biuta na nomu loloma taumada ka tu vei iko e liu. The lost first love. Sa vakayalia o koya ni sa mai dede na itosotoso ni lotu. Sa vakayalia o koya na loloma taumada ka tu vua. Sa ra biuta na lomani Jisu. Sa ra biuta, ra lotu tiko ga. Sa sini lomani o Jisu. Sa sini lomani nona lotu. Veitalia e rogorogo ca tu. Veitalia tu na kena dinau. Sini via kilai. Veitalia e rogorogo ca tu yani. Au sini dua na ka vei au ya. Sega li ni mositi kemuni? Sega li ni mositi kemuni? Ena wasewase o Lau. Na itukutuku ena siga nikua. Bau dua e vakila na tagi ni yalona. Au sa vakila na tagi ni Turaga levu. Nona mosita na lotu. Kei na kena itukutuku. Vakacava e bau tagi na yalomu ena ka o sa rogoca me baleta na nomu tamata cakacaka? Se o rogoca ga toso sara tu, sega tu ni dua na ka e mosita na yalomu. Ka vei nikua, meda vakasuka lesu mai, meda vakasuka lesu mai. Taucoko ni nodra yalodina ki na qaravi lotu. Ia na ka levu duadua sa mai yali, their passion love for Christ. Sa mai yali. Sa mai yali. Sa mai yali. Ko na ka bibi duadua me maroroya na tamata lotu. Sa i koya na nona lomani Jisu na itaukei ni lotu. Ena vakatakila na nona lomana na nona lotu me kakua ni na rogorogo ca. Sa mai yali. Sa mai yali. Sa mai yali. E gu jiko o koya. Qarava na kena cakacaka na veika kece ni qai qarauna. Ni qarauna vinaka na ivavakoso lotu. Ke lako mai o Jisu, a cava ena mai tukuna o koya? Ena nomutou wasewase o Lau, ena loma ni nomutou tabacakacaka, ena loma ni nomutou valelotu, a cava ena mai tukuna vei kemudou? Taro mada ga, vakacava kevaka e lako mai o Jisu, a cava ena mai tukuna ena nomutou valelotu? Taro mada ga, a cava ena mai tukuna ena nomutou valelotu? Ena ka tu rogoca ena itukutuku nikua. Cava ena mai tukuna o koya? Jina, jina o talatala ya. Dai talatala i. Se cava? Se cava? A? Dai ai tukutuku ai. E dai mai. A? Jisu e rai tu mai na soqosoqo lotu qo. E yali tu o koya, sega ni rairai. Koya qai tukuna vua na nona tamata, tukuna. Vola, vola vei iratou ya. O ratou sa sega ni kila tiko na leqa sa tiko vei iratou. Vola. Sa talai au mai o Jisu Karisito nikua. Lako, lai tukuna vei iratou me ratou kila na leqa sa jiko. Emeni mada e kea. Ke lako mai o Jisu, ke vola mai e dua na ivola o koya, a cava na mai tukuna vei kemudou? A cava na mai tukuna? Totoka na veiqaravi, totoka, wananavu, ka kece, totoka. Ia e vica ga na ka. So ga na ka. Sega ni dodonu me vaya, dodonu me taucoko, taucoko, taucoko. Sa yali na loloma taumada vua na Kalou. Matai ni vakasama vei au sa nikua. Na vakarerevaki ni noda vakayalia na loloma vei Jisu. Dina ga ni da sa caka vinaka tiko e loma ni lotu. Ka vakarerevaki. E vakawelei keda. Eda nanuma ni sa donu. Eda nanuma ni sa vinaka. Da sa oga tiko na lotu. Da qarava tiko. Totoka, wananavu. Ia qarauna ga, de yali na loloma e tu vei keda e liu vei Jisu Karisito. Totoka na ivavakoso, na ivakavuvuli ni lotu, kei na itovo vinaka ni bula. Ia na nodra veiwekani kei Jisu sa batabata mai. Sa batabata. Sa batabata. Era sa ogaoga ena vuku i Jisu. Ia sa yali na nodra loloma vei Jisu. Sa yali. Sa yali. Sa yali. Da vakasaqara me lesu tale mai. Matai ni Korinica 13:1 ki na 3. Kevaka kau sa vosataka na nodra dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo, se na lali sa tataqiriqiri. Ia kevaka kau sa parofisai rawa, ka kila na ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga, ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, meu kauta tani kina na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, au sa ka wale ga. Ia kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga, meu vukei ira kina na dravudravua. Ia kevaka kau sa solia na yagoqu me vakamai, ka sa sega vei au na loloma, sa sega ni yaga vei au. Sa sega ni yaga vei au, keu vakamai, keu kauta tani na ulunivanua, keu solia na veika kece ga, vosataka na vosa ni agilosi, vuku kece ga ni tamata. Tukuna o Paula, sega ni yaga vei au na ka kece qo, ke sa yali na noqu lomani Jisu. Qarauna de da oca mate wale jiko. De da oca mate wale tiko na lotu ena gauna oqo. Maciu 22:37, 38. Sa kaya vua o Jisu, lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko kei na nomu nanuma kece ga. Lomana na Kalou. Lomana na Kalou na lomamu taucoko, your mind, nomu vakasama, with all your heart, yalomu taucoko kei na nomu kaukauwa taucoko, your body, na yagomu, me lomani kina na Kalou. Eda na sega ni vakatara me rogo ca tu na nona lotu. Eda na sega ni rawa. Eda na bole mate. Eda na bole na sega me rawa ga, rawa ga, rawa ga na veika eso e tu e loma ni lotu. Sa sega ni ka wale, wilika tu mai o lomalagi na itukutuku, keda itukutuku ena yakavi nikua. Siga edaidai, loma ni bose, wilika o lomalagi. O lomalagi e wiliki Efeso tiko mai ena gauna ya. Sa tukuna vakamacala mai kina na ka e baleta na dina levu oqo. Na veiwekani, ena yakavi edaidai, sa nuinui vei keda kece ni na sega ni dua vei keda ena rawa ni na vakawelewele tale. Eda sa na lako ga meda tovolea sara meda rawata vakavinaka na itavi eda sa dui kacivi kina ena loma ni lotu. Sa rui vakarerevaki ni da lotu tu, oga jiko kina, qai sa yali na loloma taumada vua na Kalou. Vakalesuya mai. Kena ikarua ga, vakalesuya mai. Vakalesuya tale mai. Vakalesuya mai. Vakalesuya mai ena nomu vakanananu, veivutuni. Vakanananu, veivutunitaka. Na tikina e 5. Mo nanuma ga. Mo nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Sa yabaki 190 na lotu e Viti nikua. A cabe vei kedatou mai na wasewase o Lau. Cabe tu vei kedatou. Tu na kena ivakananumi, au sa lesu mai kina. Eda takosova na veisiga. Sega li ni bau vosa tu vei keda na ivakananumi ya? Mo nanuma, mo nanuma, Lau, mo nanuma, nanuma, remember, remember, remember. Na ka ko sa lutu tani mai kina. De sa vakaliuci na veivakatorocaketaki. De sa vakaliuci na tiko vinaka. De sa vakaliuci na bula vakailavo. De sa vakaliuci na bula vakavuli. Ka sa yali tani. Sa lutu tani o koya mai na ka dau vakaliuca taumada na vanua vua ni Rewa. De sa biliga vakatikitiki. Sa sini kauwaitaka. Sa naba rua. Sa kena yakavi vinaka nikua. Nanuma, remember, remember, remember. Na ka o sa lutu tani mai kina, nanuma. Tukuna vei koya e yasamu, qai nanuma. Tukuna vei koya e yasamu, nanuma. Nanuma. Remember. Remember. Nanuma na ka ko sa lutu tani mai kina. Vakaraica mada, vakaraica mada, vakaraica mada. Vakananuma, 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 vakananuma. Ka vinaka na vakananuma. Kena ibalebale koto kina na vosa qo na lialiaci. Koto kina na vosa qo na kilai yalona. Ni da vakananuma, da vakananuma. Sa yabaki 190 na lotu. 190 na lotu qo. Vakacava? Wasewase o Lau. Bau vakaraica mada na veika eso eda sa lutu mai kina. Sa lutu. Ke sa lutu, cava me caka? Ke sa lutu, cava me caka? Vakananuma ya, vakananuma. Vakaraica mada, raica mada. Na keda itukutuku eda sa tukuna oti vei Jisu. Sini bose tiko ga na wasewase o Lau i ke, sini bose tiko ga i ke. O lomalagi e wanonova tiko mai. O lomalagi e wanonova tiko mai. Wanonova tiko mai na bose nikua. Dodonu meda rere, dodonu meda ririko, dodonu meda taqaya. Kakua ni vakaveitaliataka baleta na lotu nei Jisu sa vunautaka tiko na bogi. Koya via tukuna tiko mai, dou raica tale mada, dou raica tale mada, dou raica tale mada. Vakadikeva vakamalua, kua ni toso vakatotolo. Raica, tomika mai na ka sa lutu. Ka sa lutu, tomika tale mada mai na ka era dau vakamareqeta na qase. Vakacava na lotu masumasu? Dau caka ena veigauna. Cava? Sa vakacava o ira na qase liu? Vakacava o keda qo? Vakacava na vuli Vola Tabu? Na vuli Vola Tabu, na lai lotu, na lai sokalou, vakacava? O ira na qase liu, vakacava o keda qo? Sega li ni so na ka lalai qo eda sa lutu tani mai kina? Kena yakavi vinaka nikua, meda lesu tale mada i kea, ni da sa vakananuma, vakasausau mada vua na Kalou. Vakasausau mada, vakasausau mada, vakasausau mada. Sa vosa tiko vei kedatou na Yalo Tabu na vosa ni Kalou ena bogi nikua, vakasausau tiko vua na Kalou. Vakananuma ya. A itukutuku qo sega ni kena ibalebale, baleta ga na bose qo, e sega. E sa biuta ga mai vei au na Yalo Tabu me baleta na bogi nikua. Sega ni baleta na bose ya kei na ka e yaco kina. Sa baleta ga na itukutuku me lako yani na bogi qo. Vakananuma. Vakananuma. So na ka sa lutu kina, sa kena yakavi vinaka nikua. Cava me caka? Kila na cava? Na Kalou sega ni dau biuti keda tu ga me vakatakila ga mai na leqa. Koya qai vakarautaka na sala meda dau lako tani kina. Nanuma na ka ko sa lutu mai kina. Qo na ka e tukuna na Kalou: mo veivutuni. Veivutuni ka cakava na cakacaka taumada. Kena ikatolu ni ka ya. Kena vakarerevaki, vakarerevaki ni noda oga tu ena vuku ni lotu nei Jisu, qai sa yali na loloma vei Jisu. Kena imatai. Kena ikarua, vakananuma mada na ka ko sa lutu tani kina, ka sa yali kina na nomu loloma vei Jisu. Sa lai oga tu ga, sa toso tu ga na ka ni lotu sa set tu ya. Yali na nomu loloma. Qai vakananuma. Cava mo vakananuma? Tukuna na Kalou qo: ni ko sa vakananuma na ka ko sa lutu mai kina, qai mo veivutuni. Mo veivutuni. Veivutuni, noda rarawataka, noda cata, noda biuta. Na ka e dodonu me biu, me sa biu sara ga. Qo na ka me vakatawa rawarawataki keda tiko na ilakolako qo. Qo e vakalevulevu tiko e levu na ka, ka sa mamada kina na noda qarava vakavinaka na itavi eda kacivi kina e loma ni lotu nei Jisu. Qo na ka me biu laivi, sa mai vakabibitaki keda. Veivutuni. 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 Na vosa vinaka, na vosa duadua e vakabula na tamata qo. Qo na vosa qo. Qo na imatai ni kalawa me kalawa kina na tamata e vuravura, me vakabulai kina, sa i koya me veivutunitaka. Nona kilai yalona, lialiaci, sa via veisau o koya mai na ca ki na vinaka, me sa biuta na ivalavala i vuravura. Sa lako vua na Kalou me veivutuni o koya na tamata qo, me rawa ni bula. Qai vakasalataki kina o Efeso. Efeso, kemudou, ke dou via lesu tale i kea, this is the only way. You have to repent. Have to repent. Veivutuni. Wasewase o Lau. Ke dou via lesuva tale na ka era kilai kina nomudou qase, you must repent. Remember and repent. Vakananuma. Veivutuni. Ni o sa rawata na veivutuni, na nomu sa raica na ca ni ca, na leqa sa tu qo, tovolea cakava e dua na about turn. Vuki sara ga vakadua, qai lesu tale ki na nomu loloma taumada. Kevaka sa sega, rogoca sara. Ke o sa sega ni veivutuni, ke ni sa lako qo, qai sa tu ga na ka eda sa rogoca nikua. Eda sega ni veivutunitaka meda cakava kina e dua na ka. Rogoca, qo na ka ena cakava o Jisu: au na qai lako vakusarawa yani. Au na kauta tani mai vei iko nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Sa lako tu yani qo na message. Sa lako tu yani qo na itukutuku. The message of the hour. Message me baleta na ivavakoso lotu. Me tukuna vei keda, you must repent. Ke sa sega, au na lako yani, au na kauta tani mai na rarama sa tiko vei iko qori. Au na kauta tani vei iko. Rarama me sa na tubu na butobuto. Sa sega na cina, sa na tubu ga na butobuto. Kevaka sa sega ni veivutuni. Ya na ka ena cakava na Kalou vei au. Au sa via vakatura ga ena yakavi nikua, ena vinaka meda vakarogo na domo ni Kalou ena draki eda sa donumaka tu qo. Keda kece, keda kece. Talatala, dau veivutuni tale ga o keda na sa lotu. Io. Qo e vosa sara tiko vei ira ivavakoso lotu qo. Ori sa lotu rawa tiko, e vosa tiko vei ira qo, qai tukuna vei ira mera veivutuni. Baleta na cava? Koya na ka naba dua sara ga me maroroya na lotu. Koya me lomani Jisu, sa biuta na isoqosoqo lotu. Sa lai vagolea tale na nona loloma ena so na ka, veiqaravi, na ogaoga, na itavi tu qo. Sa dina, e dodonu ya, ia me kua ga ni yali na loloma vei Jisu. Talatala, ena rawa ni vakaraitaki vakacava na loloma vei Jisu? Sa qiri ga na lali masumasu, vakatotolo sara lai masumasu. Me sinai na valenilotu. Emeni mada i kea. Kua ni sauma, kua ni sauma. Tarogi pana. O iko dau makutu tiko na lai lotu, se o dau vucevucesa na lotu? Taro, kua ni sauma, de o na qai kilai ni o tamata sa sega ni lotu, o lako tu mai bose qo. Taro, taro. O vakasausau, vakasausau, vakasausau mada. Vakasausau mada vua na Kalou. O kila niu sa vosa tiko vua e dua ena loma ni bose qo. Dua au sa vosa tiko vua. Nomu bogi sara na bogi nikua. Kila e lomamu. Veivutuni. O dau vucevucesa tiko na lotu. Io, oga tiko. Lako mai na ka ni tali, o tali. Totoka. Lako mai na misinare, misinare. Gauna ni lagasere, o lai lagasere. Ia ni tukuni ga, mai da sa mai masumasu da lolo mada. Mai break tale tu yani o iko ya. Sino tiko. Matasiga o yali. Vuli sere o sega. Gauna ga ni lagasere na tino o lai dabe toka o vaninivai. Dina ya. Io. Sega sara tu ga ni vuli sere me keimami qai raici koya ni o lai dabe toka na idabedabe ni sere. Kila na cava? O iko koto mai na votivoti vei keimami kei na yamasamasa. Ia na mataqali lotu sa tu qo. Eda dredre ga, baleta sa koya sara na irairai ni lotu sa tu qo. Sa qaravi tu na itavi, ia sa yali na loloma vei Jisu. Sa yali. Au nuitaka ni da sa na rawa ni veisau ena bogi nikua. Da veisautaka sara na noda bula. Sa da gumatua ena lotu, gumatua ena lai sokalou, gumatua ena ka kece ga. Qarava na itavi, kena itavi kece ga. Ia me kua ni yali na loloma vei Jisu. Baleta na loloma vei Jisu sa ivakatakilakila ni nomu sema ki na vunivaini. Ni ko sa sema i kea, sa na vuavuai vinaka. Baleta na cava? Ni ko sema tu ki kea. Sega ni rawa ni bula vakataki koya e dua na taba ni vaini. Sega ni rawa. Sa tukuni ga na vuli Vola Tabu na via lai vuli. Tukuni na masumasu kei na lolo, via lai masumasu kei na lolo. Baleta na cava? Ni ko via sema tiko ga, via sema tiko ga, via tu ga vata i koya. Ena veigauna kece, kemuni na veiwekani lomani. Ena yakavi nikua, veivutuni, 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 veivutuni. Cava ya? Na nomu sa via lesu tale, vakusarawa, vakatotolo. Ni ko sa kila eso na dina lalai ena yakavi nikua. Koya na dina ya, lai bulataka ni sa o lesu yani qo. Vakasausau tale, vakasausau tale. Vakasausau tale. Au sa tinia. A rauta na ivunau, e? Sa yaco yani? Sa yaco yani na message? Io. Lako ga qo. Lai vakalesuya ga nomu loloma taumada vei Jisu. Gauna o sa qai soli bula mai kina e dua na ka na masumasu kei na lolo, na wili Vola Tabu o cakava. A? Ka kece ga e tukuni mai o lako yani. Lai reli ka, lai reli ka. Qo qai tu na reli o sa vakaulubale. Se cava? Qo, baleta sa balavu mai na ilakolako. Sa vaka e sega ni vinaka mai, sa vaka o vakilakila se vakatautaukeni keda tale. E sega. Sega ni dodonu. Dodonu me loloma katakata. Ia na ka sara ga e taroga mai o Jisu vei iratou. Me vei so. Sa yali mai na ka au a raica vei kemudou e liu. Sa yali, sa yali, sa yali. Sa yali. Tubou. Waciwaci. Waitabu. Nukunuku. Vei tale? Adrana. Vei tale? Vakano. Saqalau. Kemuni kila tu na italanoa makawa kei ira na qase. Kemudou na via tu yanuyanu qo. Na yanuyanu qo. Tu qo era kena ivakananumi. Nona raivotu na Turaga ni sa yalovaki. Agilosi yalovaka na misila, sega ni dua e mate i ke. Mate na via tu yanuyanu qo, lako. Tiko mai Viwa, ena yanuyanu ya. Koya, yali tale, tubu tale ga kina na ka loaloa qo na misila. Tubu tale ga, ra bula, sega ni dua e mate. Na ka era maroroya tu na noda qase e liu. Vakacava, ra ni lesu tale mada mai. Ra ni da vakalesuya tale mai, au sa raica tiko ni rairai sa yali, sa malumalumu, sa oti mai noda loloma vei Jisu. Ena yakavi nikua na kena sala ga oqo, nanuma wale ga na veika kece oya, qai veivutuni ka lesu vua na Kalou. Ke o cakava rawa ena bogi nikua, na wekaqu, sa dua na bose vinaka o na kauta lesu i ke na kena itukutuku. Sa na dua na bose totoka. Lesu i ke. O na vakatetea na itukutuku vinaka kei Jisu ai. Sa rauta na oga wale tiko ga. Da vakalesuya tale mada na loloma vei Jisu. Emeni. Da vakasuka lesu tale mada. Kedatou vakavuvale. Kedatou vakatokatoka. Vakamataqali. Loma ni yavusa. Da vakasuka lesu tale mada na noda loloma vei Jisu ena gauna oqo. Vakasukai keda lesu tale ki kea. Ya ga na ka au via mai vunautaka na bogi nikua. Baleta na gauna eda vakasuka kina na noda loloma vei Jisu, eda bole mate, eda na vakaio kina itavi kece ga. Ena sega ni dua na ka e vo, noda itavi kece, eda na rawata kece vakavinaka. Ke sa sega, eda sa na kune ga ni da sa tamata lasulasu. Matabose lasulasu na matabose qo, ni sega ni qarava rawa tiko na kena itavi. Baleta cava? Sa yali. O koya ga me solia vei keda na kaukauwa ya. Koya ga me solia vei keda na vuavua ya. Koya ga me solia vei keda na sautu ya o Jisu. Ia ni da sa sega ni sema tiko kina, ena basika ga mai na vua ni noda sa sega ni sema. Au sureti iko na bogi nikua. Kauta mai vei Jisu na leqa sa tiko qori. Qo sa leqa dina sara ga. Na leqa vakayalo ke tiko qori. Sa malumalumu na nomu dau masu vua na Turaga. Sa malumalumu na nomu dau lolo. Sa o segasega ni dau via wili Vola Tabu. Sa vucevucesa na lakova na lotu, o iko sara ga e dua. E sa sureti iko, vosa vei iko o Jisu nikua. Sa na yaco kina me lai malumalumu mai na qaravi tavi. Keitou na cakava oqo. Bose ka tarava, sega tu ni caka. Dina, sega? Dina, sega? Ia. Bose qo, io keitou sa na cakava. Bose ka tarava, tarogi mai, sega tu ni caka e dua na ka. Sa va tu ya, baleta na cava? Sa yali noda lomani Jisu. Na loloma vei Jisu, ni gauna sa vakarau vakamatei kina o Pita. O Pita, tukuna vua o Jisu na gauna ni qoli. Pita, o iko lomani au? Ia. Au sa vinaka. Qo, qo, qo. E, ni o sa gone, dau lako vakaveitalia, qo sa vauci iko e dua. Nomu mate, au na vakarokorokotaki kina, na vakarokorokotaki kina na Kalou nomu mate. O Pita na gauna sa vakarau mate kina, qai kaya vua na watina qo. Ia na watiqu, au sa na vakarau mate qo, au sa na mate. Qai lomana nodaru Jisu. Emeni? Emeni? Qai lomana nodaru Jisu. Tu sa vakarau vakoti qo, qai tukuna o koya. Oi, kemudou, o yau meu vako vaqo, me uluqu sobu, yavaqu cake. A? Kena ivako mai vei qori, sega ni dua na tamata e vako vaqori. Baleta me keirau kakua ni tautauvata kei na noqu Turaga, na noqu qavokavoka me butubutu ni yavana na noqu Turaga. Isa, dua a cakitaki Jisu ena dua na gauna. Qai lai tataunaka na lotu vei na watina, lomana na nodaru Jisu na watiqu. Au sa na mate. Meu sa na vakamatei ena kauveilatai qo. Ia meu na uluqu sobu, yavaqu cake. Me ibutubutu ni yavana na noqu Turaga na noqu qavokavoka. Ia na loloma e veisautaka. Koya au gadreva, au vunautaka tiko ena bogi nikua. Me rawa ni yaco kina na veisau eke, me dua e vakilai yalona, lesu ena bogi nikua. Sa dua na lewe ni siga dina vou. Sa dua na dau caka masumasu vou. Sa dua na dau vunau vou. Ena yakavi nikua, sa lesu. Ka kauta na itukutuku vinaka ni veisereki, ni loloma dina vei Jisu ena bogi edaidai. Sa sureti kemuni ni lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Vanua cava ni vakarorogo tiko mai kina, ni sema tiko mai na live stream ena bogi nikua. Ena vanua cava, live stream e vakayacori tiko yani qo ena yanuyanu o Gea, na koro o Gea. Sureti kemuni. Vanua cava ni tiko kina mai nomuni veivalevale. Ni sema tiko mai na live stream qo. Lako mai vei Jisu. Lako mai. Vanua cava o tiko kina mai nikua, tu cake, lako mai na rara levu qo. Lako mai na rara levu qo ena bogi nikua. Lako mai, kauta mai. Kauta mai. Na loloma sa yali qori me vakavoui ena bogi nikua. Mo vakila. Mo vakila ki na yalomu ni a sa mai yali na loloma qori. Lialia ena bogi nikua. Lako mai. Lako mai na yaca i Jisu. Lako mai na yaca i Jisu. Lako mai na bogi nikua. Dolava na yalomu. Ke o sa vakila mai, sa yawa mai vei Jisu o iko. Levu na ka e talai iko kina na Kalou sa sega ni via lako. Levu na ka e lesi yani mo qarava sa sega ni via qarava. Sa ivakatakilakila ni nomu sa yawa mai vei Jisu. Sa yali mai, batabata na loloma i Jisu. Jisu e vinakata ena yakavi nikua me vakavoutaki tale na nomu lomani koya. Baleta sa mai mate oti o koya ena vukumu. Sa mai mate oti ena vukumu, ena nona lomani iko, kaya kina: Tamaqu, kakua ni cudruvi ira oqo ni ra sa sega ni kila na ka era sa kitaka. Na wekaqu, dua beka e sakitaka tiko na nona ilavo ena bogi nikua. Dua beka e sa sakitaka na ka e rawata. Dua beka e sa sakitaka na nona itutu e tiko kina, nona cakacaka e qarava. Sa yali vei iko na loloma ni Kalou. Ena kau tani vei iko na cina, na rarama. Na kau tani vei iko. Lako mai kei na nomu vuvale, nanuma nomu vuvale. Nanuma nomu vuvale. Sa gauna butobuto sara e Viti qo. De na tara na nomudou bula na butobuto ni sa kau tani na cina mai na kena tikina. Tovolea sara me kakua ni kau tani na cina mai na kena tikina. Kakua ni o vakadonui iko tiko na nomu cakacaka. Kua. O iko gadrevi Jisu, mo lomani koya. You need Jesus. You have to love Jesus with all your heart, with all your mind, with all your strength. Please, my brothers and sisters, love Jesus, love the Lord with all your heart. Dolava tiko na yalomu. Me nomu edaidai na yaca oqo. Me kavoro, ramusu na yalo qori me dasila vei Jisu. Vakila mada ni ko sa druka. Sa yali na loloma dina. Lomani Jisu tale mada ena bogi nikua. Me nomu edaidai. Kua ni rairai ca na lotu, kua ni rogorogo ca na lotu. Sa solia kece na nona bula o Jisu. Sa soli keda kece vua ena bogi nikua. Solia kece nomu iyau, nomu ka kece ga vei Jisu ena bogi edaidai. Ko ni sa noqu. Dolava tale na yalomu ena bogi nikua. Sureti koya me nomu tale, dauvunau. Qase ni lotu, sureti koya tale vakadua. Kaci tale Jisu. O, raica mada na ligana ni sa dodo tu mai me ciqomi iko. Raica ni sa dodo mai na ligana ena bogi nikua me ciqomi iko. Dou sa wele beka. Sa oti mai na gumatua ni qaravi koya. Noqu Jisu. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Jisu, kacivi koya na bogi nikua. Kaciva, vakavouya. Renew your relationship with Jesus. Vakavouya tale na bogi nikua. Ko ni sa noqu. Isa. Dolava na yalomu ena bogi nikua na wekaqu. Kua tale ni sogota, kua tale, kua. Dolava, kavoro, ramusu. Vei Jisu ena bogi nikua. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jisu. Hallelujah. Dolava na yalomu vei Jisu. Dolava. Vakavouya, vakavouya. E lomani iko tiko Jisu. Da lomana na nona lotu. Vakaraitaki ni lomaloma vei Jisu, nona lotu. Eda na qarava ena kena igu. Sa kila na kaya. Noda itukutuku ena siga nikua. Sa kila. Cava na irairai eda biuta tu e loma ni lotu nei Jisu. E sa irairai ni noda lomani koya. Rairai ni noda qaravi koya. O na wekaqu. Bogi nikua lesu tale mada mai. Lesu tale mada mai vei Jisu. Lesu tale mai. Lesu tale mai vei Jisu. Lesu vakalesu tale nomu loloma taumada vua ena bogi qo. Yalo Tabu, Yalo Tabu. Dolava tiko na yalomu, dua tale mada na sere ena bogi nikua. Dolava tiko na yalomu. Ia kavoro vei Jisu. Sureta na Yalo Tabu na Dauveivakaukauwataki. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou. Sureta na Yalo Tabu ni Kalou ena bogi nikua. Na wekaqu. Sureta na Yalo Tabu. Koya na Dauniveivakaukauwataki. Sureti koya. Koya na solia na kaukauwa vou ena siga. Na vakasucumi iko vou. Dolava ena bogi edaidai na wekaqu. Iko rawa ni dolava na yalomu. Iko rawa ni o vakila na liga ni Turaga. Kaukauwa ni Yalo Tabu, na katakata ni Yalo Tabu. Sa tara na nomu bula ena bogi nikua. Dodonu mo na vakila. Dodonu mo na vakila. O sega mada ni kila, o kila tiko na ka au tukuna tiko ni bo. Katakata ni Yalo Tabu. O kila tiko. Sa bau vakila ni a ceguvi iko na Yalo Tabu ena dua na gauna se sega. Dolava na yalomu, kune o yalo ga tiko. Dolava sara ga, nomu vakanananu ena yalomu. Dolava, dolava na bogi. Vakatara na Yalo Tabu ni Kalou. Ni sa dau batabata na loloma, e laivi keda tale ga na Yalo Tabu, e laivi keda. Sega ni tiko, sega ni tiko. A biuti iko tale ga na Yalo Tabu. A biuti Saula na Yalo Tabu. Biuti Samisoni na Yalo Tabu. Rau sega ni kila ni sa biuti rau na Yalo i Jiova. Tevita e tu vata kei koya na Yalo Tabu. Tukuna o koya, na gauna sa leqa kina na nona bula vakayalo, kerea ga o koya vua na Kalou ni kakua ni kauta tani vei au na nomuni Yalo Tabu. Qo na ka bibi vei keda na lotu. Sega ni dua na lomani Jisu taucoko ke sa yali na Yalo Tabu vei iko. Dolava na yalomu ena bogi nikua, kauta tani na yalo vatu. Dodonu me kavoro ramusu na yalo qori. Yalo Tabu ni Kalou me tarai iko na bogi edaidai. Dolava, dolava vua na Yalo Tabu. Jone Wesele e kaya, "My heart is strangely warm." Sa katakata na yalona. Rawa ni o vakila na katakata ni yalo, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Nomu lotu vakabalavu tiko mai, sa vakacava? Sa yaco mai. Bau yaco mai na dua na gauna vei iko. Sureta na bogi nikua. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Jesus, yes, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Me ceguvi iko tale. Ceguvi iko tale mada vakadua na bogi nikua. Me ceguvi iko tale mada vakadua na bogi nikua. Dolava tiko na yalomu. Dodonu mo na vakila, ke sega, taroga. Taroga tiko nomu bula. Se sa yaco oti yani vei iko na Yalo Tabu se sega. Wekaqu, ena cava kece na ka eda nuitaka i vuravura. Jisu ga e sega ni cava. Ia na Jisu kacivi kemuni tiko ena bogi nikua. Jisu ya mo ni lomani koya. Baleta na nona loma e tawamudu. Na watimu drau na veibiu e vuravura oqo. Ena dua e liu vei kemudrau ena mate. Drau veitalatala i ke, o Jisu e sega ni biuti iko vakadua. Koya au vinakata kina ena bogi nikua. Vakadeitaka nomu bula vei Jisu ena bogi qo. Masu vata kei au. Turaga Jisu, ni vosoti au. Ni sa mai yali na noqu loloma taumada vei kemuni. Au vakavinavinaka ena noqu rogoca na nomuni vosa ena bogi nikua. Au sa ciqoma me noqu. Ena bogi edaidai au sa vakaiotaka kina niu sa tamata ivalavala ca dina, kau sa lako sese mai na matamuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni, ka vakatusai au vei kemuni. Ni bokoca na noqu ivalavala ca, vakasavasavataki au ena nomuni dra, ka wiliki au tale meu sa nomuni. Au sa soli au vei kemuni, ni tauri au meu sa nomuni. Au sa ciqomi kemuni ka sureti kemuni, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Ni buli au vou meu lesu edaidai me dua na tamata vou. O ni sa vinakata na Kalou. Au sa vakabauta niu sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula e tawamudu. Emeni. Dua tiko i ke vakila tiko na tauvimate na nona bula, au sa na vakarau masulaki iko tale ga ena bogi nikua ena masu oqo. Vakakina vei kemuni na sema tiko mai na live stream ena bogi nikua. Vakila tiko na nomu tauvimate, ke o sa masu tale ga mai na masu ni veivutuni ena bogi nikua. Sega ni tabu, lako vua nomu qase ena vanua cava o tiko kina. Tukuna vua ni ko sa solia nomu bula ena bogi nikua. Kevaka e dua tiko nomu leqa ena vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, ciqoma, sega ni lekaleka na liga i Jiova ena bogi nikua. Dredre kina ni a na veivakabulai. Eda sa masu. Turaga, ni ciqomi ira era sa mai vakatusai ira ena bogi oqo. Sa mai vakavoui na nodra bula vei kemuni. Sa rogoca na nomuni vosa. Sa yalayala tale vei kemuni. Ka ciqomi kemuni ena bogi edaidai. Sa mai masulaki ira ni tauri ira na Kalou. Mera suka i ke ena bose oqo. Sa suka e dua na ilakolako vou, e duatani duadua. Mai na veibose vakayabaki kece. Ni sa lesu i ke ena bula vou, ni ra sa vakavoui ena bogi edaidai. Sa na vakaio mera lai qarava na itavi. Tu ena nomuni lotu. Ka vo tu, sega tu ni qaravi vakavinaka. Ena bogi edaidai era sa na lako ena qaqa. Lai qarava na kena itavi, me vakacavari yani na kena cakacaka kece ga. Me rairai vinaka na nomuni lotu, rogo vinaka kina na yacamuni na Kalou. Me laurai kina ni oni Kalou qaqa, e nomuni na ka kece ga na Kalou keimami qaravi kemuni. Bogi tale ga nikua, sa mai masulaki ira era tauvimate era tu oqo. Dua beka e tauvi cancer, dua e asthma, diabetes, blood pressure, arthritis, asthma, se mate cava ga, tara tu na nona bula, gout, turi dra balavu, mate cava e tara tu na nona bula, chronic headache, stomach ache, kena veimataqali ena bogi nikua. You are our healer. Lord Jesus, I declare and decree in Jesus' name, all sickness leave that body right now. Lako tani ena yaca i Jisu. Lako tani. Biuta na yago qori. Vei ira tale ga era vakarorogo tiko mai. Se kemuni na davo koto i valenibula ni sema tiko mai. Na yaca i Jisu. O iko na tauvimate. Lako tani. Sereka. Vagalala. Biuta. Na yaca i Jisu. Sa vauca na mate qori. Lako tani ena yakavi nikua. Sega nomu dodonu mo tiko vua. Qori na vale ni Kalou, na tamata ni Kalou, na luve ni Kalou. Lako tani mai kina ena bogi nikua. Masu, kerea na bula tu vei kemuni. Na yaca i Jisu e tukuni, sega na bula ena vukuna e dua tani. Sega tale ga na yaca e tu ena ruku i lomalagi me bula kina na tamata. Yaca i Jisu duadua ga. E kaukauwa mai na ka kece ga. Vakasaqara na tamata me bula kina, na yaca i Jisu. E kaukauwa cake mai na veika kece ga. Au sa masu kina ena bogi nikua. Me sa ciqoma nomuni veivakabulai e dua na yago e gadreva na bula ena bogi nikua. Sa ciqoma nomuni veisereki. Dua na yago vesuki ena bogi edaidai. Tu cake ena yaca i Jisu. Lako ena yaca i Jisu. Rawati na bula ena yaca i Jisu. Vakacegu ena yaca i Jisu. Ena bogi edaidai. Mami sa ciqoma nomuni veivakabulai ena vakabauta na Kalou. Ni oni Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki. Ni sa na vakayaco ka ena bogi nikua. Turaga na Kalou levu. Suka na vakacegu, lako nomuni veivakalougatataki ena bogi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Amen, amen, amen. Vinaka. Se dua e tiko i ke sa qai solia na nona bula nikua. Sa qai solia na nona bula nikua. O iko kalougata. O iko kalougata. Ni o mai sotava oqo, solia tu na nomu bula vei Jisu. Totoka ya. E marau o lomalagi vei iko ke o solia na nomu bula. E dua e tiko i ke, rawa ni toso wale ga vakatikitiki, sa qai matau sa na oqo. Toso, toso, toso. Sa qai solia na nona bula vei Jisu ena bogi oqo, toso. Ena dua e tiko i ke, se rua se tolu, lako, toso. Sa na. Sa ni vakalali sa na. Lala tiko. Toso, toso, toso. Tou dredre ga ni toso e dua. Dua ga e toso qori, toso kece na kena vo. Toso, toso kea. Ai, sa na wawa tu ya o ratou na dauniveiqaravi. Toso, ena tiko i ke eso. Sa bera tiko ni solia na nona bula, sa solia na nona bula vei Jisu, lako. Lako sa na. Lako. Lako, nomu siga vinaka nikua. Volai na yacamu i lomalagi, sa lewe i lomalagi ena bogi nikua. Toso sara, toso, toso, toso. Toso, dua na cauravou e vakarorogo tiko mai, dua na vanua qori. Lako mai vei Jisu, lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Kena ibalebale o keda kece oqo, eda sa soli bula oti kece tu. Vica na ka au sa taunaka vei kemuni. Sa lala tiko na valenilotu. O cei e vakalala? O cei? O ira tiko na ibulubulu. Keda sara ga na tamata lotu qo eda sa vakalala tiko. E ka qo, vasu vakavoui iko nikua. Emeni. Lesu ki vale qo, iko mo sa gumatua tale na ka ya. Baleta lomalagi e lai caka ga kina ya. Kena ikarua, na wili Vola Tabu sa sega tiko vei keda. Lako lai vakavoui. Iko sa tamata vakavoui nikua ena Yalo Tabu. Kila na cava, o iko na dau taleitaka na wili Vola Tabu. Masumasu kei na lolo, sa nomu kamu sara ga. Sa na dau taleitaka, na dau via lakova na veigauna kece ga. Qo sa lutu vakalevu tiko na veika kece qo, au sa mai masu, au sa vakanuinui kina ena yakavi nikua. Lako, lai vakavinakataka nomu veiwekani. Emeni. Nomu veiwekani me vinaka tiko. Kei na nomu veiqaravi. Na ka kece ga, vanua, lotu, matanitu, ka kece ga e yalodina kina. Baleta me oti qo na nomu qaravi itavi qori, ena tau mai kina vosa qo, tamata vinaka ka dina. Emeni? Curu ki na marau ni nomu Turaga. Sa nuitaka, lako, lai cakava na veika kece qo, vakavouya tale na nomu bula vua na Turaga. Sa vinaka. Lululu vua nomu itokani, suka yani na bogi nikua. Lululu, lululu, lululu. Vinaka, da suka lesu tale na bogi nikua. Ciqoma, ciqoma ni ko vakabulai na tauvimate, ciqoma ena bogi nikua. Ciqoma, ciqoma ena vakabauta. Ciqoma ena vakabauta, o bula, o sereki, o galala, levu era vakabulai. Kena sa mada ga e bula ga ena veimasulaki i loma vata qo. Bula. Sa vinaka. Da vakavinavinaka ena bogi nikua. Vakasausautaka mada na Kalou ena bogi edaidai. Noda mai qarava rawa na veivakalotutaki ena bogi nikua. Vakavinavinaka na veiqaravi levu. Vakavinavinakataka na vuvale totoka. Soli me keitou mai vakasosa kina ena bogi nikua. Vinaka vakalevu kemudrau na veiwatini, na vuvale. Na qai sobu tiko na veivakalougatataki ni Kalou vei kemudrau, nomudou matavuvale. Na yakavi nikua, na kena soli tu na poti qo me keitou mai vakayagataka na bogi nikua. Vinaka vakalevu nomuni mai dabe, batabata toka ena bogi qo, na loma ni rara totoka qo. Vinaka vakalevu sara. Ia, sa na vakarau tini na ika-80 ni sere. 80 ni sere, dei tiko ga vaka na vatu dina. Se na cakau mai wasawasa ga, na veibiau malumalumu kina, dredre me yavalati ena ca. Sa tu cake, au na qai sureta na italatala qase me na mai tinia na noda veivakalotutaki ena bogi nikua, na masu ni veivakalougatataki. Sa kerei me na sa tu cake. Tu cake. Nei tiko ga ni vakarau me toki ni moimoi, meu sa qai vakavei veitauri. Na kena iVakabula Jisu Karisito na vakavei. Ni tiko na nona vakabauta me noda vei. Koi keda kece ga me noda vei. Ni koya na Turaga Jisu na iVakarau mai lomalagi. Kerea me da sa masu. Keimami tabecake na vakavinavinaka i vei kemuni Jiova na neimami Kalou, Tamai keimami vakalomalagi, Kalou qaqa na Kalou kaukauwa. Tama ni gauna tawamudu na Tui ni Sautu. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa, veivakayaloqaqataki. Veisautaka na neimami vakasama, veisautaka na neimami rai, veisautaka tale ga na lomai keimami kei na yaloi keimami. Ka sa kauti keimami tale e dua tani lakolako vou ki na loma ni kena veisiga, na kena qaravi na nomuni cakacaka kei na kena itavi. Keimami sa vakavinavinaka i vei kemuni na Turaga. Nomuni vosa sa muca na iseleiwau batirua. Sa gata cake na nomuni vosa. Nomuni vosa vaka na itukituki sa vororaka na lomai keimami, na yaloi keimami ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu sara e gusuna na nomuni talai ko ni sa talaki na nomuni vosa ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula ivavakoso lotu, loma ni wasewase. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Sa rawa ni veivakavoui, sa rawa ni veisau. Ni keimami sa curuma tale e dua tani lakolako vou ko ni sa veiliutaki kina neimami Turaga. Vinaka vakalevu sara vei iratou na Masu Ga Ministry ena yakavi edaidai. Kei na itavi levu eratou sa mai cau kina ena vuku ni wasewase o Lau, ka vakatale kina na loma ni veitabacakacaka kece. Itavi levu eratou sa mai qarava ena vuku ni bose vakayabaki ena loma ni 2025. Vakarau tale ga na ilakolako lesu yani ena siga ni mataka. Keimami sa vakanuinuitaka na nomuni kaukauwa ni ko ni sa liu e matai keimami. Maroroi keimami ena bogi edaidai ni sa lutu tu na buto. Ia keimami vakavinavinaka ni sa maroroi keimami na nomuni serau, na nomuni rarama. Keimami na tiko kece ga kina ena bogi vinaka edaidai. Ni vosota na neimami malumalumu. Keimami kerea Turaga mo ni qai bokoca laivi na neimami valavala ca. Keimami sa cuva ena masu ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito na Luvemuni na neimami Turaga, na vakacegu, na veimaroroi, na Yalomuni, na Yalo Tabu, me sa subuti keda kece ena bogi edaidai Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni.